Buongiorno, buongiorno a tuti, buon martedì a tuti i me amighi che me segue, a tute e persone che me scolta volentieri. Voevo saudarve. Ancuo xe marti, in genere de marti mi faso na riceta, ma qua co tuto queo che xe suceso se ga un fià rebaltà e situasion e mi de far ricete in sto momento no go tanta voia, anca parché dopo me magno tuto e finise che asumo 3500 calorie, no, al giorno, a ogni pasto e no va ben, no, fioi? Ben, comunque voevo farve un saludo, voevo sotolinear anca una cosa, che go vuo da far anca discusion co qualchiduni, anca co qualche amigo, parché mi no poso soportar e persone che fa finta de niente in una situasion del genere. Go fato una serie de video che invita e persone a star a casa, ma no parché semo stai cativi, dovemo star casa in castigo come i putei, ma dee volte paremo proprio dei putei, qualchiduni, alcuni de nialtri, che fa i caprici e che no vol capir che ga da star a casa. Parché el ga da star a casa? Parché se el va in giro, a Venesia se dise a sboro via, se ti va a sboro via, ti deventi un vetore de microbi, ti porti virus in giro. Ti o vol capir che bisogna che ti resti a casa par un fià de giorni? Parché a paroea pandemia vol dir che sto virus ga ciapà tuto el mondo e no podemo schersar. No xe el momento de poemizar, de far poemiche, no, mi vado fora parché me caschi i coeombi in testa, no, mi vado fora parché me caschi i copi in testa, qualsiasi roba che te casca in testa. Ti ga da star casa par un fià de giorni, no sarà par sempre, no sarà una roba che durarà tuta e vita, ma xe na roba che durarà un fià de tempo, ma e ne servirà a salvarse a pee. E o voè capir, no rieso a capir quei che no lo capise, veramente no ghe rieso. Come mi go de amicisia: "Ah, mi vado torme el pan, sa, scusa un atimo." E xe al telefono co mi, se gira verso la comesa che dise: "Due rosette ben cotte, per piacere." Mi go da sentir che ti te ga moso da casa per andarte a comprar do rosete ben cote. No digo altro. Sté casa, parché stando casa se salvemo e strase. Anca ad esempio quea che pasa dove che abito mi, co e rachete parché a va a caminar. Qua sora, nel paese de sora, ghe xe do casi de coronavirus. Sta qua me marcia davanti casa e a pasa co e rachete, dove xe che a va? E a va de sora, dove che ghe xe stà do casi de coronavirus, e a va a ciapar el morbo, el virus, e lo porta un fià in giro, ovviamente pasando davanti casa mia. Sté casa! A casa! Per un fià de tempo, ve o go dito in tute e salse! Sté a casa! Do rosete ben cote!